Ma bi xêr dî. Ma ewro klavye ser tenê gurîme. Zazakî klavye çitur keme kompûter ser, çitur ame war, çitur bar keme, tenê ey de nîyadame. Çike zofe talebû de no mesele o, nêşkîne tastatur ra ebe zazakî binusî. Herfî ke nokta ser o bino ya ke tenê zovî klavye tirkî de çinî, nêşkîne yînî binusî. Ma ewro yînî ser gurîme. Virende ma ke şîme Google, gama virene. Google ra vajîme Munzur Zaza Dili ve Edebiyatı, Munzur Üniversitesi, vejîno, nika pelga bölüm direkt vejîna. Virende some pelga bölüm. Ma ke ameyme na pelge, sima şikîne naza talebû ser xeylê çi esto. Naza binê öğrenci de klavye zonê zazakî esta. Naza ra klavye zonê zazakî. Sima gune virende naye biyare war. Tamam, arde war, keme ra, eke ame war, uzay dima keme ra, naza ra vame ke ney bar ke. No nika bar keno, vanê bigurene, heya bigurenîme. Qewil keme, next, next, hata ke qedîya. No vano programê to de esta, ti unca ke wazena, ez van nêwazon, hora kompûterê mi ser esta. Naza ra vejîme, sima ke bar kerd, uzay dima sekenê? Uzay dima naza yenê KLM 64. Naza binê programû de kî esto. Hata sima ke naza vazê programû uza ra kî vînenê. Binê programû de kî esto naza. Naza gune binê programû de kî cikuyo. Ama naza ra daha ret vîneme. KLM, nao naza dî kısa yol, direkt vame ke naza no zof muhîm o, vame yönetici olarak çalıştır. Eke yönetici ra nêkerd, nêbeno. Yönetici olarak çalıştır. Vame yönetici olarak çalıştır, keno ra nika. Îznî wazeno. Vame heya, îznî ci de, mesele çin o. Naza kompûterê mi ser de tayê zonê bîn mi kerde ci. Mesela arabkî esto, almankî esto, îngilizkî esto, farsî esto. Hata no îngilizkî naza serba fonetîk alfabe ma kerdo ci, no kî serba fonetîk alfabe kerdo ci. Zonê kî ser farsî, almankî, tirkî. Nika ma şikîme na klavyê zazakî tirkî serî bar keme. Yanî klavyê tirkî hen vindeno, ma zazakî kî keme ser. Vame ke na klavyê tirkî binuşîme. Ama naza çîyê muhîm o, ho vîra mekerîme, tirkî Q klavye. Yanî klavyê o bîn nêbeno, gunê Q klavye bo. Ma ke nîya tikna, na pencereyî vejîne, virende heto çep de, nî çîyê ke sîstem de, karakterê ke sîstemê na program de, na programê Layout Manager, nî karakter pîyore kî naza estê, yê her zona estê. Naza mesela vajîme pelge 25 karakterê bîn vejîne, naza vajîme pelge 50 karakterê bîn vejîne. Yanî nî karakter hata koç sonê, Hotay, Çin, Japon, hata her ca sonê. 255 pelgî naza, 256 çin, 255 pelg karakter estê naza. Naza muhîm o, karakterê ke ma rê lozim î, 30 der ê. Ma ke naza va 30, karakterê ke ma rê lozim î pîyore kî naza vejîne. Ma bêrîme naza, no klavyê ma o. Naza nîya tenena araze keme, biyarîme na werte. No girs nêbeno, 10 derece de kî girs nêbeno. Nêşkîme sima rê girs kerîme. Klavyê ke ma dest de, klavyê tirkî na o. Yanî klavyê ke verê ma de, ma ebe her çi nuseme, verê ma der o. Ma ney çitur organîze keme? Ma vame ke AltGr, na pelga AltGr, klavyê de werte de encera. AltGr di tenê estê, heto çep de teyna Alt o, heto rast de teyna AltGr. Ma ke na rê na AltGr, ma şikîme naza karakterûnê zazakî ci keme. No normal o mesela, ma ke na rê ney, mesela ney de nîyadîme Q. Ma ke normal nust, Q vejîno. Ma ke ebe na Shift nust, Q'yo girs vejîno normal. Dima ma ke na rê ney toa çin o, tol o, ma wazeme naza kî, şikîme naza kî pir keme, naza çira ci nêkeme? Naza na ra ci nêkeme, çike ebe kontrol, na gozega kontrol a, ebe kontrol tastatur de xeylê, yanî klavye de xeylê karê bîn benê. Ma ke mesela va kontrol C kopî keno, ma ke va ke kontrol V nano pira, ma ke va kontrol N, yanî kontrol N, uza ra pelga de newî bena ra. Kontrol de xeylê fonksiyonê bîn esta. A ra ma çî kontrol nêkeme, se keme, keme AltGr. Mi naza çi kerdo ci, naza AltGr de yê tayîne gozegû mesela Q de bin de nîsanê mail esto. Eke na rê AltGr mail vejîno, sima ke mail nusora, mailê ho ke kes rê nust, eke wast na nîsanê mail binusê, mecbur ebe AltGr nusêne. Alt Gr dima nanê rê Q, û vejîno. Ta gozegu de esto, mesela E de bin de yê dolarî esto, mi o virno naza. Zof kî jêde çî muhîm çinî. Naza se keme, testaturo tirkî ra çarneme tirkî zazakî, klavye zazakî, testatur nî, klavye, klavye zazakî Alt Gr de keme ci. Alt Gr de normal qizî nuseme, eke Shift Alt Gr hurdemena nay rê ci, girsê dîne vejîne. Naza kî awseno, sima naza kî vinenê, girsê ho vejîne naza. Nika ney çutir organîze kem? Naza ma rê kamcî herf lozimî? E ebe kulike lozim o mesela. R ebe nokta lozim o, nao naza. T ebe nokta lozim o. E ebe nokta pelga en virene der o. Sifir yanî naza ro. Î bin mi ke na rê cora, nika sima rê belî beno. Pelga 30 der o, 30 naza ro. Ney dîqat keme, gune her ke çîyê kerd ci, ma onca bêrîme 30. Ma ke mesela wast çîyê caya keme, no pelga 30 nîno, ama ma gune naza ra 30 ebe o binuşîme ke bêro uza, ma uza çîyo ke ma rê lozim o, ey bivînîme. Dima eke nîya cinîne nî, mi ebe o kerde, sima rê çi ke lozim beno wazenê ci kerê. Mesela noktalı T, tew ke ebe nokta, o kî 30 der o. Dima P 30 der o. Pîyore kî 30 der ê, Z 30 der o. Yanî sima şikînê 30 ra na oku pîyorîne vezê. Çutir kenê? Ma ke mesela naza mîsal çîyî ci keme, no çik o? We. Hurenda we de ma şikîme çîyî ci keme, we de çi ci keme? Naza şikîme karakterî vejîme ci keme. Senî karakter ci keme? Vajîme ke mesela, mesela çîyo ke ma rê lozim o, sifir karakter. No ma rê lozim beno, çike gramer de no lozim o, sifir karakter. Ma wazeme ney naza keme, nî î bin kerde ci, mi kerde ci, sima şikîne nî gune teka tek naza kerê. Mesela naza sima de towa çin o, naza tol o, hata tol kerîne mesela. Ney wazon tol kerîne, ci ra bierjîne, se kon, naza ra son sifir. Ya kî sifir lozim nîyo, naza kî esto. Son naza, gune tol kero nika, sifir dikeno, şîme sifir. Karaktero tol kuyo? Nika hurenda R, sima dî R şî, sima de tol o nîya. Sima gune nîya teka tek erê cinî, R ebe nokta, dima naza ra bêrê 30. 30 de R bivîne, R nao naza. Tamam, no kot ci. Nîne gune nîya teka tek ci kerê ebe nokta pîyorîne. Mesela Z ebe nokta mi kerdo hurenda J'yî. Ju kî binî Z'yî de kî kerdo ci. Tirkî de Z o, normal ek na rê Alt Gr Z, Z ebe nokta vejîno. Ç kî nîyo mesela, Ç, Ç ser o, ora na cor ke awsenê, çew qiz, tirkî de çew girs, Alt Gr ke na rê ci, Ç, eke Shift Alt Gr pîya nay rê ci, uza ra kî beno çew girs. No nîya beno, ney de nîyadîme, rew girs çutir beno. Ma kî na rê naza şikîme nî, girs kî ora lewe der ê direk, na pelga 30 de. Karakterê girs kî pêro lewe der ê. Şikîne uza ra ci kerê. Dima ma ke pêro ayar kerd, vame okey, tamam o. Ta çî vurîyo, vano ti qewil kena, heya, qewil keme. Vurîya, ney keme qapan. Ma ke kompûter rê kerd qapan kerd ra, uzay dima gune binusu. Mesela ma ke nare Alt Gr R nust, gune R binusu. T nust, nîya gune binusu, Z, G, X. Nîne pêrune nuseno. Alt Gr Shift pîya se keno? Ew kulikin girs, T ebe nokta girs, R ebe nokta girs, P ebe nokta girs. Nîya pêrune nuseno. G ebe nokta girs. Pêrune kî nuseno. Nîya ebe na usul sima şikîne klavye kompûtero ser kerê. Ma no naza kerd tirkî ser, jûyê ke wazeno naza şikîno zono de bîn zî kero, o çitur beno ci? Naza sima ke nare na zon ser, otomatîk tirkî yo, sima ke çîyo bîn ser nêkerdo. Naza vano dil tercihleri. Evet, tirkî, ey de nîyadîme. Naza ra se vano, tercih edilen dil ekle. Sima şikîne naza ra zonî ser kerê. Kamcî zon wazenê dîna de, kenê ser. Sima ke na zon naza ra kerd ser, naza na lîste de o kî awseno. Lîsta zonu de o kî awseno. Sima şikîne ey kî rakerê, qapan kerê o waxt. Nîya eve na usul sima şikîne klavye eve ho ayar kerê, dima eve zazakî ret ret binusê. Yanî reyna her waxt sembolu kopî mekerê, eve ho binusê.